Badapatan lagi lawan ulun, papadahan dalam budaya masyarakat Banjar. Kaya biasa jua, dalam video ulun ni ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Sebelumnya, ulun handak mengucapkan dulu tarima kasih kepada bubuhan kula seberataan, kepada bubuhan mamarina seberataan, kepada bubuhan julak-julak, amang-amang sabarataan, dan buhan dasanak-sanak nang di mana aja baada nang sudah maitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar. Nah, gasan bubuhan pian seberataan jua, nang mana balum mensubscribekan video ulun ni, ulun mohon disubscribekan. Nang belum melikekan, mohon dilikeakan. Nang balum mesharekan, mesharekan tu, julak ai, wahini ngarannya membagiakan. Nah, nang belum dibagiakan lawan bubuhan nang lainnya, mohon dibagiakan. Supaya papadahan-papadahan urang tuha bahari nang dahulunya sudah kada ingat lagi, menjadi ingat pulang, nang kada tahu menjadi tahu. Nah, kaitu, julak ai. Tarima kasih banar nih ulun. Nah, dalam video ulun nih, julak ai, mamarina ai, dasanak ai, ulun handak mengangkat sebuah papadahan bahasa Banjar atau papadahan dalam budaya Banjar nang bebunyi kaini, hujan gerimis meubah sungai menjadi lautan. Nah, yo pian, kaya apa kisahnya, jar? Hujan gerimis meubah sungai menjadi lautan. Maknanya, julak ai, atau maksudnya kaini, kita rancak atau mungkin pian pernah menemui urang nang katuju bapander aja, macam-macamnya pandernya. Pandernya ni kelato-kelato ceritanya. Nah, julak ai, akhirnya gua muyak. Pandernya ni antara bujur lawan kada, antara ada dan tiada. Nah, bahasanya tuh kaitu, julak ai, panderannya ni. Didustainya kah aja, dikaramputinya kah kita ni, bujuran kah? Kenapa? Karena inya banyak pander. Julak ai, akhirnya kada dipercaya urang lagi. Handak dipercaya ngalih, kalau pina dustainya, dikaramputinya. Kada dipercaya musia bujur. Nah, ini, julak ai, maksud dari papadahan hujan gerimis meubah sungai menjadi lautan. Mudah-mudahan papadahan nang ulun sampaikan ini bermanfaat bagi bubuhan pian sabarataan. Apabila ada salah dan hilapnya, ulun mohon maaf, karena ulun manusia jua. Nah, sekali lagi ulun mohon maaf bila ada kesalahan dalam video ulun ni atau video-video ulun sebelumnya, ulun mohon maaf. Kita badapatan lagi di video ulun selanjutnya dalam papadahan budaya Banjar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.